Ngurama ngo ngu tona, ondangi mai yaruka kove, mupurare nomutakame ngu wa panḓera pomuraro wetu wOrukoze nokuhaurwa. Orukoze rwa Mukaande ndu rwa rauka kozombokoto nozombango kurwaire. Ndino a tu ri punonongo yozonongo, ndji konḓonona onongo yozonongo mounongo ngo, mouyongo ngo, mitiri va kwaterwe wOndjai, kOzomahina ku na ami mitiri ya ri rihonge ya ri wOmumbuu, omukunda wOmurambo Kaserandu. Ndino matu ku zeuparisa kutja o rihahiza, nu o tira kouzeu. Mitiri Ndjai ma tja nai. Ondjou kai tu orutjeno rwombura. Ondese kai tu ouzuwo wonyoka. Ongoporo i kenakena nawa tji ya tuwa momuriro omungi. Okaatu kotee ke eta omutjato tji ka tuwa momeva omapyu. O tira kouzeu. Rira otjitenda tjovitendatenda. Rira ove tjimuna ongoporo. Rira ove tjimuna okaatu kotee, oruveze tji rwa rire oruzeu. Ei ri kukuta nawa tji ra tuwa momeva omapyu. Porimana moruveze rouzeu, posi ya mo hupu ove. Pe noviṋa mbi wa sokukongorera kokutja u hupe ove, nandarire kutja wa u moruveze rouzeu. Rutenga ouzeu tji we ya, o riniṋikiza, suvana, porimana, ripuratena, yora, pupurukwa. O undura oviṋa kutja vi kare momuhunga mu mo vanga, mavi yenene okukuura. Oviṋa vivari mbi wa sokutjita, twa oviṋa movito otja kondengu yavyo, yaruka moviungura vyoye, yaruka momerizirira woye, twa oviṋa mongongorasaneno, twa oviṋa mondeto, kutja mo viungura vi nu mo toṋa vi. Nu tji wa munu kutja oviungura vya zeupara, paha ozonongo, nu yandja oviungura kovandu mbu mave yenene ve ku vatere. O toora omutwaro auhe o twa kombanda yotjiuru tjoye poo kotjituwe tjoye, vimwe yandja kozonongo ze ku vatere. Imbi mo kambura kutja mave yenene okuvatera oviungura. Ongunḓe oitjatatu ndji wa sokutjita, rira omupore kove omuini kourike woye, o rikwekurura, o rivere, posi ya otjiṋa tji wa sokutjiwa, rizuvisa kokutja me tuurunga, me toṋa, me mana, me ungura. O handja, o rokoha, o parakata, porimana. Ongunḓe oitjaine ndji wa sokutjita, paha omiano omisemba vyokukuvatera kutja u ise po ouzeu mbwi poo omutwaro mbwi. Okutja paha ozonongo nḓu maze yenene okukuvatera kutja nu rorera mba. Nu ozonongo ozombwa za katjiri, kangamwa onongo aihe mokurisana, onongo ndji ri yo nove ndji wa sisa, ndji mo munu kutja ndji mai ndji vatere, kai na kuweza omongwa kotjito, otjito tji mba rire ko katji na ndungu, matji ndji vatere. Ongunḓe oitjatano ndji wa sokukara na yo moruveze rouzeu, o kara notjirarakaneno ku na umwe warive, o risasaneke ku na umwe warive, oviṋa mbi wa sokutjita, twa po ozondando zoye nawa, nu ritwira po omirari nomatota pu mo yandere poo mu mo sokutoṋa ondando yoye ndji wa zikamisa ndji. Ongunḓe oitjahamboumwe ndji wa sokukara na yo, ṱakamisa oviṋa mbi mo hungire kove omuini otjomundu ngunda u ri moruveze rouzeu. Poka kokurikwekurura, poka kokurinenuna, poka kokurihungira omambo omavi, aruhe hungira oviṋa oviwa, kara nongaro ombore kove omuini, ongaro ombwa, ongaro ndji ri yo, nouruvi mbwa kohoka nu mbwa porimana, amo riraere kutja ami me tuurunga, e toṋa ondando ndji, e karira ami, e karira otjiṋa momuinyo, o riimbirahi. Ongunḓe oitjahambombari ndji wa sokukara na yo, kara nomburo yoye yomasa mu mo hupu. Kara nomburo yomasa mu mo hupu, omburo ondikame, omburo ndji mai ku vatere kutja u rire ove momuinyo. Tji u kumba, kumba. Tji u nongamburiro ku u ri ndjo, otjomburo yoye, nga i rire mu wa isa omasa. Imbi mbi ri omirari poo ovikaṋena hambombari mbi wa sokukongorera nokuvitjinda indu oruveze tji rwa rire oruzeu. Omambo wozonongo, e tanaura meraka rOtjiherero kokutja ove na ami atu ha u moruveze oruzeu, tu porimane, tu rirete, tu tuurunge oruveze oruzeu. Okaatu kotee ke eta omutjato tji ka tuwa momeva omapyu. Ove rira ove imba pu wa wire moruveze aayo oruzeu, nu pu mave undju aayo kamoo karira ove, imbo nga rire pu wa ha toyi kuwo kutja imbo pu mbi rira ami tji mba sana ngwi. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo, tu subscribe, u suvere, tu like, nokuhaṋasana, tu share, ku na oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.